Dingtangmancha ia nambegipa somoio anga na·simang baksa kan·dike agan golporimna gita sikenga. Ian jean an·chingni Kristian nokdango ia Sastroko jakkalani gimin ong·gen mo. Uni gimin sing·ani gitaba ong·gen aro uandake talatani gitaba ong·gen. Uni gimin na·simang name bon·e knae nimina iani gimin na·simang comment ka·e agan. Beben an·ching nokantion ba an·chingni Garo Hills ba A·chik a·songo an·chingba da·ode Garo Hills A·chik brion an·ching A·chikrang Kristian ong·aha. Ia Kristian ong·anio bian bebe an·chingara ia Sastroko maina jakkala? Na·simang iani gimin chanchimingna an·tangtangan an·tangtangko aganbo mo. Maina ia Sastroko an·chingara jakkala? Kristian ong·genchimode an·ching iako Sastroko nangtela. Beben, anga saksa napoljok, ba an·ching napolgimin ong·aha. Napolgimin ong·e ia Sastroko ra·jaode, ba Kristian nokdang ong·e ia Sastroko jakkalja ong·ode, an·ching poraina man·giparang ong·e porai nijagenchimode an·chingni Kristian janggi tangani bewalko an·chingara chekna gita uijawa. Indiba an·ching Kristian ong·eba ia Sastro dongeba, ia Sastrokon poraijaode, an·chingni Kristian ong·ani maming value dongja ine anga iako kan·dike aganna gita sikenga. Anga na·simango dake sing·na gita sikenga, na·simang sakantian aganbo. An·ching Kristiande ong·a, indiba Kristian ong·ani an·chingara maini gimin ia Bibleko poraina gita arata? Garo Hills gimikko an·ching A·chik a·songoba, ake tik brion Kristianrarako, gimikchi ba gimik dingtang dingtang biaprangchi songre nigenchimoba Kristianrarako nika. Uni gimin, da·alo beben Kristianko nikani gitade, an·ching pilakan mandeskako mandera·na, mandeskako mande channa, mandeskako aganna, dingtang dingtang rimchaksoani ong·jamaina, mandeskako respect ka·ani ong·jamaina, namaniko nikna gita man·genchim mo. Indiba an·ching Kristian ong·e indakgipa bewalrangko an·chingara jakkalkujaenga. Maini a·sel, ia Sastroko poraijaani a·sel ong·enga. Uni gimin, an·ching Kristian ong·e ia Sastroko poraina gita maini gimin aratenga? Ma an·chingara Sastroko poraigijaba an·chingara Kristian ong·na gita man·ama, na·simango sing·na gita sikenga mo. Sastro poraigijaba an·chingara Kristian ong·na man·ama? Angni chanchinide angade on·tisa ong·mani nikjaenga. Maini gimin, Sastro gita janggi tangja ong·ode, an·ching Kristian janggi tangani maiko an·chingara ja·rikna gita nangengachim, an·ching uko uijawa Sastroko poraijaode mo. Indakemona Sastro poraina man·giparang, man·gijagiparangna skie agane on·na gita cholko man·na nanga. Na·simang maidake chanchia? Sastroko poraigijaba an·ching Kristian ong·na man·a ine agangenma mo?